سلام گلیں راج، ماتکیں ایران ءَ۔ حاجی صاحب مارا پسے داتا۔ پسے زیرگا۔ تو ادا پس چون زیراں ما ادا پسا۔ مال کجا؟ ہاں۔ 10 کیلو اشار ہیں، 10 کیلو۔ ہم کشگا پلو۔ بو 10 کیلو بی، 10 کیلو گیش۔ وش نہ۔ میرے ایشاں چار، میرے ایشاں اڑے۔ ماتکیں چہ پسی زوریں باریں۔ بارے کجا مرچی مئے نصیباں شپا۔ کپودر چارے، کپودر۔ 10 بو گیش ما بھی حاجی۔ همین بکش، همین بکش، خوبه. ہاں۔ ہاں؟ ہمیں چار۔ نہ، نہ، نہ۔ نہ۔ پاس ہمون نہیں۔ ہمشی؟ ہمیں واش شر نہیں۔ چل، یک چاک دے سے۔ اچھا، بچہ ہمشی، ہاں؟ حاجی ہمیں بو؟ ہاں۔ ہاں۔ میں بانڈے نہ پوچھا۔ وہ شر کنے۔ نی مرچی مئے شام ہے بھائی۔ طریقہ کار انت پساں وت کشنت تر دیا۔ گلیں راج ما پس زرتا۔ شوقیں پسیں اور پس بیار چون اور نشیبہ فیلم، خبرنگاری۔ باریں حالا بدے چیے؟ اے اسپنتان دوت انت، دشمن چم پور داکی۔ دشمن باز ہے۔ آہا، اسپنتان، اسپنتان۔ آڑ اسپنتان۔ چطور باری چی ہے؟ بارے حالان کنے چی کنگا ہے؟ ما اسپنتان دوت کنگا ہے، مردمانی نظر نظر ملک گئے، ہاں؟ سبزی منڈی والا ہے۔ سبزی منڈی والا، کراچی والا۔ انت دبئی والا ہے۔ دبئی والا۔ یہ واسطہ شر رہی محمد۔ اے ہمشی کہ ولید ءَ نظر ملک تھی نا۔ نظر ملک تھی۔ باغ ورق والا پہ زنڈے نا، ہاں۔ چاری تھی لاپی اسی۔ بابا بارے مانا بلے میرے ہمیں وڑا تو بتو کا۔ ہاں، کٹے سورے جتا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ جن و جاتو، دگہ سحر جادو، دگہ پری۔ پری و تونا، دگہ گوانڈو۔ گوانڈو مانڈو اے چے؟ کتولا۔ کتولا، دگہ۔ دگہ، دگہ۔ الحمدللہ، بس میں ساتھ تر رہی۔ تو چی اسپنتان و زغال مات و زغال رشد اسپنتان۔ اسپنتان کراچی طریقہ بگو۔ اسپنتان چمان کور تک دیچی، عشقے ما۔ سلام و درود و درابات گلیں راج۔ مرچی ما اتکگیں یک ہوٹلے ءَ۔ اور ہوٹل ءَ ما آرڈر دات دگہ چیزانی، شامی چو آرتا، چچو نان، چی بوش۔ میگا کی زبان آسان نہ وان۔ تقریباً انو مارا 10 روچ ورگ دات، 10 روچ، کہ 3، 4 روچ ورگ دات۔ ہمشی ما گناہ و دلگوش بی۔ خیال ءَ دار کہ مرچی منی یک قصہ ہی ہستیں، اور ماما قصہ شما سب لوگ کر، مرچی من گناہ بلائیں حادثہ ہی بتا۔ ترا ما حادثہ قصہ